Laslama-nwen ay atmaten d tisetmatin Leqbayel. Acḥal ferḥeɣ wussan-agi ad qebleɣ kra n tibratin sɣur-wen, yerna ttwaketbent di lebda n Remḍan. Acu i ken-isḥersen ad teddmem stilu lweqt-nni mi teɛyam? Ad awen-smektiɣ kunwi iketben imiren, d lxuf n lmut. Anɛam, tketbem-aɣ-d tamdint-nni mi awen-heddreɣ ɣef wid yettaggaden lmut imi ur sɛan ara ttaḥqiq n lɛafu n ddnub, iwakken ara kecmen laxert asmi ara d-yas lweqt-nsen ad mmten. 15 n yum iɛeddan heddreɣ-awen ɣef tektabt-nni n tudert ara yettwaldin ass n lḥekma Rebbi. Acḥal deg-wen i iketben deffir nnuba-nni imi tettaggadem ass n lḥekma Rebbi? Acuɣef? Ɛni mačči alaxaṭer ila ccek deg wulawen-nwen, ur tessinem ara ma ttwaketben ismawen-nwen di tektabt-nni neɣ ala? Lxuf d ccek cudden wa s wa di leɛqel d wul n bunadem, yak? Lxuf f ayen i t-ittrajun akkin lmut ittuccud di leɛqel-is s ccek i yesɛa ɣef tili n Rebbi. Ɛni akka i yella lḥal yid-k a gma iḍ-agi? Tettaggadeḍ lmut, lḥekma Rebbi? Lameɛna mi ara teffɣeḍ ar uzniq tettwaliḍ zzhu d zzux n ddunit teqqareḍ: "Wissen ma yella Rebbi neɣ ala? Ddunit-agi axir." Aytmaten d tisetmatin, win yettaggaden Rebbi ur yesɛi ara ccek deg wul-is, imi iseḥḥu s tilin n Sidi-s yid-s. Win yesɛan Sidi Rebbi yid-s, iǧhed. Ur yelli ara am lmuja n lebḥer yettnezhayen s waḍu yettwaḍeggren akka d wakka. Ithenna imi lbaraka Rebbi tettili f ayen akk ixeddem. Ur yettaggad ara lǧar-is imi yessen Ssid-is ila yid-s. Win yettaggaden Ssid, yesɛa lemɛacra yid-s, iteddu di lemɛacra s wid i s-d-izzin. Ulac ccek deg wul-is f ssebba n laman, lefraḥ d lɛafya i yesɛa. Izmer ad yini s tteḥqiq: "Ssid d amaɛun-iw, ur ttaggadeɣ acemma." Aytmaten d tisetmatin, ayen i d-yenna yiwen n nnbi zik ibedder ass-agi: "Tigudi n Sidi Rebbi d beddu lekyasa, wid akk ittabaɛen lumuṛ-is ɣur-sen leɛqel iṣeḥḥan." Leḥḥuɣ deg ddunit-agi, yam yiwet teflukt ɣef waman, ɛument fell-as lemwaji, irad waḍu ameqqran. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, ittqaray, nekk ttekleɣ fell-as. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, ittqaray, nekk ttekleɣ fell-as. Acu d lxilaf yellan gar Sidi Rebbi d Sidna Ɛisa, mi d-idekker gma-tneɣ ɣef Sidna Ɛisa yellan yid-s? Win yesɛan Sidna Ɛisa mačči kan d ameslak-is, lameɛna d Ssid-is, ittḍebbiren fell-as deg wayen akk ixeddem, ila Rebbi yid-s diɣen, ulac lxilaf. Lḥemdullah, yeǧǧa-yaɣ-d Rebbi awal-is, i aɣ-iḥekkun ɣef lḥala n waṭas n lmumnin yettaggaden Ssid Rebbi, daymi ur ttaggaden ara wiyaḍ, la aqemmuc, la afus-nsen, ur ttaggaden ara ccer d lexṣaṣ, imi yella yid-sen Ssid Rebbi. Ilha-yaɣ ad nxemmem ɣef kra deg-sen tura. Sidna Ɛisa iqqar-asen i wid i t-itebɛen: "Ur ttaggadet ara, imi ttiliɣ yid-wen." Kunwi llan d lmumnin n Sidna Ɛisa dinna di tmurt, iqqar-awen akka deg yiḍ-agi. Inkun tettaggadem ad tcehdem f laman-nwen s Sidna Ɛisa, tettaggadem aqemmuc d afus n wid i ken-d-izzin. Akka i yella lḥal s Meryama, tin i d-yextar Rebbi ad tuɣal d yemma-s n Sidna Ɛisa. Tuggad aqemmuc n medden mi tufa iman-is s tadist, uqbel ay tedda tislit. Amek ihi? Lameɛna lmelk n Ssid iqreb ɣur-s, yenna-as: "Ur ttaggad ara a Meryama, alaxaṭer tufiḍ nniɛama ɣer Rebbi. Aql-akem-id ad terfdeḍ tadist, ad tesɛuḍ aqcic, ad ittusemmi d mmi-s Rebbi Ttaɛla. Ad d-yers fell-am Ṛuḥ Lqudus, tazmert Rebbi Ttaɛla ad kem-tɣum s tili-ines." Acu ara tuggad imiren Meryama? D Sidna Dawed innan: "Win izedɣen deg umkan uffir Rebbi Ttaɛla izdeɣ di tili Buzmir." Akka i yella lḥal fell-awen diɣen, ay atmaten d tisetmatin itebɛen Sidna Ɛisa. Ur yessin Ara medden, imi nekk d aberrani, dayem ifel ttkellixen, tamurt-iw d igenni. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, ittqarayi, nekk ttekleɣ fell-as. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, ittqarayi, nekk ttekleɣ fell-as. Ma ttkellixen di lkul fell-i, bla lxuf ara leḥḥu. Amsellek yella yid-i, dayem yid-s ad zhu. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, ittqarayi, nekk ttekleɣ fell-as. Sidna Ɛisa yid-i, nekk d aɛessas, ittqarayi, nekk ttekleɣ fell-as. Seg uqbel i d-yusa Sidna Ɛisa ɣer ddunit, ila yiwen isem-is Yusef, iffɣen d argaz imechuren, mi yella Ṛebbi yid-s deg wayen akk ixeddem. Yerbeḥ amkan lɛali, yuɣal lbaraka i watmaten-is di lweqt n lexṣaṣ d laẓ. Lameɛna ulamma ila Ssid Ṛebbi yid-s, Yusef ur yeddi ara mebla leɛtab. Ulamma yesɛa 11 n watmaten-is, d netta yellan d ameɛzuz n baba-s. Ɣef wayagi, usmen fell-as atmaten-is, zenzen-t i kra Imaṣriyen i t-iwwin ɣer tmurt-nsen. Lameɛna Ṛebbi yella d Yusef, ula di tmurt-nni ibeɛden. Deffir kra lweqt, zenzen-t s ssuma tameqqrant i ugellid n tmurt, yuɣal d aqeddac-is. Yesɛa lweqt ujerreb dinna di lburǧ n ugellid. Tameṭṭut n ugellid teccetka fell-as s lekdeb. Yusef yettwaḍegger ɣer lḥebs, lameɛna ula deg umkan-nni iḥerzqen Ṛebbi yella yid-s, iɣumm-it s tili n lmeḥibba-s. Aytmaten d tiyessetmatin, Ssid Ṛebbi ur ibeddel ara ar ass-agi. Ma tqerbem ɣur-s, tetteddum yid-s di ṣṣfawa, ad iqerreb ɣur-wen, ad ken-iɣumm s tili-ines di lweqt iweɛṛen, ad ken-ibarek, ad ken-yerr d lbaraka i wiyeḍ. D lxir kan ara nerbeḥ seg ufus-is. D tidet, Ṛebbi ittṛebbi s leɛtab win i iḥemmel, lameɛna ur t-ittaǧǧa ara di lweqt n leɛtab, ila yid-s. Ihi ma tellam di ccedda iḍ-agi, ma tellam d arraw Ṛebbi d tidet, ur ken-ittaǧǧa ara Ssid-nwen, d lebɣi-ines ad terbeḥem si terbeg-agi, iwakken ara d-tuɣalem d lmumnin ikemlen di ṣṣfawa d tuqa, am akken i yella lḥal s Yusef zik. Ma yella lxuf deg ubrid-iw, ma sennig iḍ-, iḍ-as igneɣ, Sidna Ɛisa yid-i iteddu, ittawi-yi s lehna. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas. Ila yiwen nniḍen isem-is Sidna Yub, cciṭan isseɣli-d fell-as lmuṣibat imxalfen. Mi t-yufa lmumen ikemlen, yebɣa ad t-issenger, akken i yebɣa ad ixdem ar ass-agi, ma yettaf lmumen yebɣan ad iɛjeb i Ṛebbi. Sidna Yub yeɛteb mačči cwiṭ, lameɛna di leɛtab-is merra, yeṭṭef deg Ssid Ṛebbi, ur iserreḥ ara i laman-is, mi yessen d Ṛebbi ara yesɛun awal aneggaru. Kunwi yesɛan la Bible, ɣret ayen akk i d-iɣlin ɣef Sidna Yub. Mmuten-as arraw-is, idderrem uxxam-is, iɛdawen-is zzlan lmal-is akk. Ula d netta yesɛedda lehlak iweɛṛen i t-yessawḍen ɣer lmut. Lameɛna, uqbel ara tfakem leqraya n tektabt-nni, ad twalim akken Ṛebbi iburek Sidna Yub s lbaraka tameqqrant, yerra-yas mertayen f ayen akk i s-iruḥen, ɛlaxaṭer di leɛtab-is merra, iṭṭef deg Ssid-is, issen ur t-ittaǧǧa ara. Kunwi aytmaten d tiyessetmatin iḥemmlen Sidna Ɛisa, acḥal d abrid, ala di lweqt n ccedda d leɛtab, ay nettḥus tilin n Ssid-nneɣ. Mi kulci yeshel, mi ddunit-nneɣ tettafat d rrbeḥ, yeshel i lmumen ad ittu Ssid-is, ad iwexxer fell-as, ad ittwajbed ɣer ddunit d ccahwat-is. Yiwen ṛṛasel n Sidna Ɛisa iɛetben aṭas f udem-is, yenna-d imeslayen-agi: "Ḥesbeɣ leḥwayeǧ akk d lexṣara f udem n luqama n tmusni n Ɛisa Lmasiḥ Sidi. Ɣef ddemma-s ay ssebleɣ leḥwayeǧ akk iwakken ara t-issneɣ netta." Alamma nedda d yiwen di lweqt ujerreb d leɛtab ara t-nissin swaswa. Armi tesɛeddam ccedda d leɛtab s Sidna Ɛisa f udem-is, ara tettqewwim s lekmal s tilin-is yid-wen. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, ittqaray-i, nekk ttekleɣ fell-as. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, ittqaray-i, nekk ttekleɣ fell-as. Mi d-yeḥya Sidna Ɛisa seg lmegtin, yenna-asent i kra n tilawin i t-itebɛen: "Ur ttaggademt ara, ruḥemt init-asen i wiyaḍ ddreɣ." Ma d nutenti, ittwakteb ikcem-itent lxuf d lewhama mi t-ẓrant, ur nnint acemma ula i yiwen, alaxaṭer xelɛent. Am zik am tura, kifkif. Acḥal d abrid nettsusum, ur neqqar ara i wid i aɣ-d-izzin belli Ssid-nneɣ yedder, alaxaṭer nuggad. Acu nettagad? Lḥeqran, lɛatab? Imken d lmut ay nettagad. Ula deg lmut, Ssid-nneɣ ur aɣ-yettaǧǧa ara. Yenna-d Sidna Dawed: "Ulamma leḥḥuɣ deg yiɣzer n tili n lmut, ur ttagadeɣ ara lḥif, imi tettiliḍ yid-i." Nebda nnuba-agi s wawal ɣef lxuf n lmut. Mazal cwiṭ ad tt-nkemmel. Lameɛna cfut, aytmaten s yessetmatin, deg wayen akk teslam, ɣef lɛatab d ccedda, ɣef lxelɛa d lefraḥ d rrbeḥ deg ubrid n lmumen. Ssid-is yella yid-s, ur aɣ-ittaǧǧa ara diɣen mi ara naweḍ ɣer lmut. Win yesɛan Sidna Ɛisa yid-s iǧehhed. D Sidna Bulus yennan: "Zemreɣ i kulci s win i yi-sseǧhden." Kečč, kemmini ittḥessisen, ur nessin ara mazal Sidna Ɛisa, tesɛiḍ ttaḥqiq-agi? Tettḥusseḍ tilin n Sidi Ṛebbi yid-k, yid-m? Ma mazal ur tqebleḍ ara Sidna Ɛisa d ameslak-ik, ila ddnub-nni i k-iferqen yid-s, ur tezmireḍ ara ad tḥusseḍ tilin n Ṛebbi aḥeqqi yid-k. Ittraǧu-k tura. Ibɣa ad ikkes seg wul-ik ayen irkul i k-issamsen, ayen i k-iḥermen ad tḥusseḍ tilin-is yid-k. Ibɣa ad iddu yid-k, yid-m di lemɛacra ikemlen, iberdanen-nwen merra deg ddunit, armi d ass mi ara tilim yid-s i dayem. Amin. I tura, aytmaten s yessetmatin, ḥessiset swaswa, alaxaṭer nbeddel lɛelwan-nneɣ. Ma tebɣam ad aɣ-d-tketbem, ad tessutrem tektabt n wawal n Ṛebbi, ketbet tura i Lla Tawes, Quartier du Jas, J A S, Quartier du Jas, 13950 Cadolive, 13950 Cadolive, C A D Olive, am uzemmur, Cadolive, France. Ad ɛawdeɣ. Ketbet tura i Lla Tawes, Quartier du Jas, J A S, Quartier du Jas, 13950 Cadolive, C A D Olive, am uzemmur, 13950 Cadolive, France. Aql-aɣ nettraǧu tibratin-nwen s umni. Ḥessiset lḥedd i d-iteddun ɣef lweqt-agi i nnuba nniḍen s teqbaylit. Ad wen-ibarek Ṛebbi. Yella seddaw i yemma, win yettunefken, ma yezmer ad tusbel, isem n Sidna Ɛisa ad nsellek. Teched l'anbiya, yeched Sidna Ɛisa, kul yiwen ad t-id-yaweḍ leɛfu s isem-is. Am yiḍ am ass d anadi, zgiɣ di tmuɣli tafat-iw tuga tecreḍ, lehna ur tugiḍ, fudeɣ ur swiɣ, lluẓeɣ ur ččiɣ, acu i d-iqqimen? Kecmeɣ ɣer ifassen-iw, ddiɣ di tkersi, kecmeɣ ɣer ifassen-iw, ddiɣ di tkersi, ur sɛiɣ aḥkim, win ḍebbren fell-i amzun yemmut.